Hello, sakantikon rimchaksoa, sakantinan good morning. Da·al anga bagan re·benga gue minako akna. Aro saoba gital ong·e re·baode like aro subscribe ka·e dakchake donangna gualpanabe, a·pri duai minan nikna. Na·simang sakantikon mitela. Aro jeman video-ko nia, skip ka·gija bon·e niangpabomo. Niangode mitelbegenmo. Gue minako akna, maibana, ge·na, bitchilna, jawaina gita, sarana gita, da·oko akna bagan re·enga. Na·simang joljol video-ko skip ka·gija niangainamo. Video na·simangna ga·sugipa, namnamgipa video ong·jagenchimoba na·simang video-ko bon·e niangpabomo. Hai, joljol video-ko skip ka·gija niangainamo. Bagan sokbajok ian, ia maiba sakal. Minama minkuja, maibakona, maikona. Minama minkujama sakal. Anaros gaba. Ia minkujade. Ga·tom mitingha. Iade namangajok. Minkuja, minkuja. Mikkang jasa mintokgen iarang. Anaros gaba. Iaba mintokkujaha. Da·ochi damhachi ge·sakbako nina, damhagipaniko. Damhagipao mina dongama dongkujama. Mikkang jasa mintokgen iade. Da·osa bri toka. Era minama, minkujama ianiko nina. Ai, ga·tom mitingha iade. Ga·tom miting rara iade. Hai, uachi damhachi kedoniatna. Iaba minkuja, mintokkujaha. Mikkang jasa mintokgen, mingen. Bri miting raraha. Sakal ingababa. Uasa bria, minan mintokkuja ra nang. Ian dike rak miting rarasa. Mikkang jasa namgen. Minan minkuja. Rati kal·akama ian dike rati kal·ak piljok. Sakalkoba. Nibo indake paksa ratkom bangerang kal·aka. Sakal, sakal pibajok. Da·o gue ako minako akchenggnok. Iano gue mina donga. Gue minako akgnok. Nibo nikatako ambaia. Ia kakna minga. Ia gue minjok. Te kake nokchi re·gnok. Jok, da·ode nokchi re·na nangainok. Ia gimikko bostu gimikko sikgnok ko, jok. Maiba olna ole nokchi re·na nangnok. Nokona re·baengjok, gue ole mina. Na·simang video-ko nisoanina, nianina mitelbejokmo, mitela. Mani video-de, da·alni video-de iasan ong·aigenmo. Sakantikon mitela.